Yawng ngwi pyaw simsa ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga. Kalang bai anhte Karai Kasang a mungga hte n-gun jawm la lu na matu, myit kataw shara n tai ga, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hte bai jawm n-gun la ga. Chyum daw langai mi hpe hti mayu ai, Mahte laika daw kaba 18 kaji 7 hpe hti na re. Myit kataw shara nga nga ai majaw, mungkan ga na ni dingnye lu ma ai. Myit kataw shara n nga hkra gaw, n rai lu ai, rai timung, myit kataw shara byin shangun dat ai wa gaw dingnye lu ai. Rai yang gaw, ndai Chyum laika hta anhte yu shaloi hpa baw hpe mu lu ta? Dingnye lu ai, nga hpe mu lu ai. Kaning re ai masha ni gaw dingnye lu ma ta, nga jang e, Chyum laika hta gara hku tsun ai ta? Myit kataw shara nga nga ai majaw, mungkan ga na ni dingnye lu ma ai. Myit kataw shara nga ai majaw, dai ni mungkan ga kaw nga ai anhte yawng hkra dai gaw baw lu dai, dingnye lu ai, nga na Chyum laika hta tsun nga ai. Rai timung, kaning nga hpe tsun ai ta, nga jang e, myit kataw shara n nga hkra gaw n rai lu ai. Mungkan ga kaw yu shaloi, anhte myit kataw ai ngu shaloi, anhte shut shai chye ai hpe tsun ai. Anhte Karai Kasang n ra ai lam hta anhte galaw chye ai, Karai Kasang n ra ai hku na anhte myit sawn kau chye ai. Karai Kasang hkum galaw ngu hpe anhte galaw kau chye ai. Dan re galaw kau chye ai re majaw, dingnye lu ai. Karai Kasang a ga hpe n madat ai lam ni anhte kaw law law nga ai. Dai majaw, hpa baw hpe tsun mayu dang a, dan re Karai Kasang hte nhtan shai ai lam hpe e galaw ai majaw, galaw hkrup ai majaw, grau na, dai ni anhte gaw hpa baw rai dingnye lu ai. Rai timung, hpa baw tsun ai ta, nga jang e, kataw shara n nga hkra gaw n rai lu ai, rai timung, myit kataw shara byin dat ai wa gaw dingnye lu ai. Myit kataw shara byin shangun ai, manang wa hpe myit kataw shara byin shangun ai wa gaw grau na, Karai Kasang a man hta dingnye lu nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau mungga hkam la nga ni, dai ni na a marang hta, nye a marang hta, na a nta masha ni, na a makau htingbu htingpyen ni, nang nga ai uhpung uhpawng hta, nang nga ai shara hta, manang ni myit kataw hpa n tai u ga. Na a marang hta manang ni kabu ai chyeju hkam la lu u ga. Na a marang hta, na a htingbu htingpyen ni, na a nta masha ni simsa ai kabu ai chyeju hpe hkam la lu u ga. Na a marang hta, na a nta masha ni myit n kataw u ga. Karai Kasang a mungga hte dai ni anhte a asak hkrun lam hpe sadi sahka nga ga, ngu na e, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, na a marang hta manang wa myit kataw hpa rai yang, nang grau na dingnye lu ai, ngu hpe tsun mayu re. Dai majaw, anhte langai hpra asak hkrun lam hta sadi ga, nang Karai Kasang a mungga hta asak hkrung taw rai yang, na a marang e, dai ni kadai mung myit kataw hpa n tai na re. Na a marang hta yawng hkra de kabu gara simsa ai chyeju hpe hkam la lu na re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra asak hkrun lam gaw myit kataw shara n tai taw na matu grai ahkyak ai. Nang hpe yu na, manang wa myit n kataw u ga, ngai hpe yu na, manang wa myit n kataw u ga. Karai Kasang a mungga hta anhte asak hkrung nga ga. Karai Kasang tsun ai ga hpe anhte madat nga ga, nye a marang hta, na a marang hta manang wa chyeju hkam la lu u ga. Ndai lam gaw dai ni Karai Kasang ra ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra gaw kaning re ai hkying aten hta rai timung, dingnye byin shangun ai ni n re sha, chyeju hkam la shangun ai ni she tai ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, myit kataw shara n nga hkra re ai gaw, n mai byin ai, rai timung, na a marang hta manang wa myit n kataw mat na matu grai ahkyak ai. Karai Kasang mung dai hpe ra sharawng ai. Mungkan ga gaw myit kataw hpa law law nga ai. Rai sai, rai timung, na a marang e myit n kataw na ahkyak ai. Na a marang e, na a htingbu, na a nta masha, na a manaw manang wa, Karai Kasang hte nhtan n shai mat na ahkyak ai. Karai Kasang hte nhtan shai ai lam hta nang galaw kau shangun hkrup ai rai yang, nang grau nna galaw wa hta nang shangun ai wa gaw grau na dingnye lu ai. Dai majaw, Chyum laika hta anhte hpe tsun da ngut sai, myit kataw shara shabyin dat ai wa gaw dingnye lu ai. N shabyin na ahkyak ai. Mungkan ga gaw myit kataw hpa n shabyin tim nga taw chyalu re. Dai rai timung, dai nga taw chyalu kaw anhte ni bai myit kataw hpa n shabyin na matu gaw Karai Kasang ra sharawng nga ai. Dai majaw, mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hpra myit kataw shara ni n tai ga, anhte hpe yu na manang ni n-gun lu let, Karai Kasang hpe chyeju shakawn lu mu ga, ngu na mungga kadun mi hte ndai ram mi n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa Chyoi Pra ai Wenyi Karai Kasang grau nna jahpaw jahprang ya nga u ga law.